Asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, online nung tekülemertem koi naka lir, Kibuba nai parnok moajang, ne tenzüker taküm, tebang temeli meshida kümdakjang, iba Tsüngrem o agi, nisung ajak temulungjang ateta, Kibuba kongshitsü, kecha taküm nung, kibong nung, lokti, arogo yimten asoshi, temoatsüba, Tsüngrem o kümdakjang ta, taoji meshir. Ano idaki, shirnoki ken ajanga kulia sütsü lir, Tsüngremi tena taküm moajang. Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang taoji meshia sarasademer, saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tang iba mapang, asenoki ken ka angati, Mr. and Mrs. Susang Longkumer, tenanem iba mapang agütsür. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was once lost, but now am found, was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved, yea, how gracious is this, that grace had been the hour I first believed. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, Asenok den Nehemia tapu 2 tokong 17 nungi ni yamai azünger. Idangji ni parnok dang ashi, nenoki asenok temenen tia nung aliba angur, kodang Jerusalem raksa aser iba sengküm rongsa lir, arung Jerusalem yimti jaratemji asenoki yanglushidi, aji süra asenok maksü nung malitsü. Aser kü Tsüngremi kü dang ajungba, aser chubai kü dang ashiba o ajak ni parnok dang ashi. Idangji parnoki ashi, arung asenok apusodi aser kiji yanglushidi. Idangji parnok mapa tajung asoshi tashi ita aküm. Nehemiai kodang Jerusalem yimti jara aser tenlaki lokti yimten raksa aliba nung nüburtem dang rasa ashi, nüburtemi yamai langzü, arung asenoki apusodi aser yimtiji yanglushidi. Idangji parnok mapa tajung asoshi tashi ita aküm. Otsü jirprang dangra, Yihuda nunger ya Babilon nunger yimli tepok dak küm tenemtema liasü. Aser ibaji 598 BC nungi tenzüker 582 tashi nung, parnok nisung 10,000 shi Nebukadnezar chuba aliba mapang Babiloni parnok anir ao. Iba mapang nung chuba ya anir, putirtem, takartem, tashi temetertem, mapa inyaktsü, aser nisung tajung ajak parnoki anitener ao. Tanüng tari toktsübatemji, nübu majung, sensakertem, item yagibo kecha mesütettsü ta asüba nüburtem ishika anüngzüka toktsü. Küm tenemtema lir külen, ano Persia yimli takang ka liasü. Aser iba Persia yimli mapang nung Cyrus chuba liasü. Cyrus chuba mapang nung, pai Persia yimli tenji Media yimli ya tsüklokdaktsü, ana meyokteper akümdang pa yimli tuluba aküm. Ano 539 BC mapang Babilonji pai maktet, aser Yihuda nunger Babilon tebok dak aliba telokjia Persia yimli kübok jagi. Cyrus chuba ya Isaia kaket nung aser ano tanga kaket nungji reprangdangra, Tsüngremi mezüja shimtepba Messiah ta shia angutsü. Pai political annexation jibo ao, saka yimli ka maktetli, par yimli nung züklokli ta asüyonga, par sobaliba, par tamangba nungji Cyrus chuba yagi mokongshi. Anungji kodang Babilon yimli maktet, Yihuda nunger tebok dak idakji liasü asü nungji, Cyrus chuba jagi Yihuda nungertem par lima Jerusalem yur külen yimti jara tenla ki yanglushitsü asoshi pai temelaba agütsü. Pai ayong külen aliba governor tem dang parnok nem timtem ta agütsü, senti oset, hon, aser nüngdakba ajak agi Yihuda nunger den yaritebang, parnok nüngdak nung kecha timtem melidang, nenoki agüjang manu ta Cyrus chuba jagi iba yimli tulu agütsü. Persia yimli ya tang Iran, Afghanistan aser Pakistan aliba ya liasü ta ashir. Aser ano iba mapang nungji pa yimli aika dang maktet yonga nung Middle East yabo tuluba ka, küm noklang ana jungnaka Persia nunger jagi yimsü asü. Turkey aliba, Egypt aliba item ajak ya tena pa yimli kübok ki ait, aser pai yimsü asü. Itemji temulungjang nung yura lidang, Nehemia ya odaba Babilon jagi tebur ka ama ao. Aser chubaji melenteba, ano Persia yimli kübok ya iter aliba mapang, Nehemia mapang nung Artaxerxes chuba liasü. Aser Nehemia ya kanga ochi shir, tamang katepa, mapa inyaktsü tetangshi, tesangra, aser tangar mesüzüktsü, tebua tsükba kanga ochi shir tenzüker ka asünung, chuba marok amsangji Nehemia liasü. Chuba nem i aser tajemtsü agütsüba mapang nung Nehemiai tama meimlir mali, jemdanger külen dang chuba iba marokji agizüka jema liasü. Kenü Nehemia kanga tejak mesangwa, ja shirama aliaba mapang nung chubai, kü tenzüker Nehemia, nai kenü danga kanga tejak mekümer, ja shia mesayudang, taküm nung aji melidang saka tanübo na tejak mesangwa, na kechi timtem lir, ni na yaritsü, kü dang shiang. Nehemia shi, O chuba, kobu nunger aliba lima, yimti ajak rakser, kü nüburtem timtem nung lir, maksü nung lir, ozü nübur timtema aliba mapang nung, ni koda ser tepela nung chuba chiyungtsü chia litet, anungji ni mepelar, ni ja shir, ta kodang ashi, chubai kanga aria bilem. O Nehemia, na ner limai oang, yimtiji yanglu shiang, kechi nüngdak ni agütsütsü, lenmang joko bi ka, na wor pungur kodang miba arutsü, ta chubai Nehemia dang ashi. Nehemiai item ajak pa nüngdakba ajak ashi, aser pai chuba dang ashi, Chuba, nai mulungra, ni ayong külenji atenaoba mapang nung, province governor aika dang ajanga aotsüba lir, parnoki ni lenmang nung timtem magütsütsüsa nai shiti zülujang. Aser nai mulungra, min chuba forest minister isap shiba lir, sünglung akiteta akitsüsa pa danga, ni asoshi temelaba shiti ka zülujang, ta shi. Aser chubai item ajak renemer külen Nehemia aruba mapang, Jerusalem yimti tonga aru, shinga ya pa nem timtem magütsü. Pa aruba tangar nem memetetdaktsü, kor nung mener, anogo asem amang sangwa metitemi pai yimti raksaba ajak survey asü. Aser asemnü lir külen, pai nütsüng nüburtem jateper yimti raksaba aser koda sütsü, item ajak rasa shidang, nüburtem mulung aka sodaktsü, temulung oludaktsü, anungji nüburtemi arung asenoki tanga busüti, aser yimtiji yangluti, tenlaki yangluti, lokti aser yimten yangluti ta shidang, parnok kanga dang tashi ita akümta laishiba nungji shia lir. Nehemia osang angashir külen, pai anemsa bener, pai ajeper, mener aot mezü ajeper, kanga dang lumiya nükoshika sarasadem, aser tetsü tebui menaba, tebu nungeri menaba, pa contemporaries menaba, item ajak lumiya Tsüngrem dang tatok nangzüka sarasadema asenoki angutsü. Kodang Nehemia mapa inyaktsü tenzük, Samaria nungertemi kanga dang pa nem anokdak, iba mapang nung, Samaria nungertemi ashir, onok ya shidakba, Yosep nungi jakzüka arubaji onok lir, Yosep semchirtemji, nenok ya pa semchir masü, ta Samaria nungertemi, Horon nunger Sanballat shiba governor liasü, Ammon nunger Tobia aser Arabia nunger Geshem, governor-temi anir, kanga dang parnoki nokdak. Iba mapang nung ananga lirtemtoa, tapu tagi mao itemtoa kiba lemu nung meyoktepa tok, Samaria nungertem den, kin mechitiba temtem meyoktepa tok, aser itemtoa kia yari naruba mapang nung Nehemiai item teyariji süngtema liasü. Kechiba süra tamangba nung, sobaliba nung, liba liro ajak nung meyoktepa toker, Tsüngrem mepelatsüsa ali nungji, pa item teyariji süngtema liasü. Opposition jenti arua ka, item ajakji koktet, aser mapaji inyak. Mapa inyakba mapang nung, laishiba nungji kodang reprangtir, parnoki nok külen am, kechiba süra tsükchir kodang arutsür memetet, aser parnoki hatiar külen amer, merangto aser jarato ako shia parnoki mapa inyaker ya. Teka külen agi mapa inyaker, külenji nok ama lir, nü ama lir, tsükchir kodang arutsür parnoki memetet asünungji, hatiar amer, 24 into 7, kanga dang mita parnoki mapa inyakta ashir. Parnok tetsüngda physical distance tener mapa inyaker asünungji lir, aser Nehemia yamai ashi, asenok tetsüngda iter noktaker asünung, kodang tsükchir arudir, ola ka agütsütsü, idangji asenok telung kati kürem ta sentenang, aser tsükchir tenji raratsü. Anungji, teka külen sodaker, külen hatiar ama lir, tenük tenarong ajakji, tenarong jagibo, tsükchir ola rumarur, asen lenir olaji koda, kechi ola toker ta asübaji, kanga dang temulungjang tenük tenarong ajakji, kümdang dang yur mapa inyakang ne ta, item instruction agütsür, parnoki mapa tenzüka liasü. Aser mapa inyakba mapang nung asenoki kodang Nehemia tapu asemji züngdir, telok lir ana ta shia agi, kari sengküm, kari tsübu yanglur, kari yimti yanglur, kari jara yanglur, aser ano shiruru jimdak, aser balala, balalaji, ozü kitongi ya, ka sülen ka, sülen ka ta yamaji, telok lir ana ta shi, involve sa, yimti, aser tenlaki yangluba indang asenoki angutsü. Saka iba mapang nung, laishiba nungji jangja jangja shia lir, lenir aser takartemibo, Jerusalem yimti, tekülem dak raksa liba mapang nung teyari magütsü. Kechiba, lenir, tongtibur aser takartemi, iba nüburtemi yimti yangluba mapang nung, parnoki meyari, iba ya tasüngdangba tulu lir. Kodang yimti yarenem, Nehemia yamai inyak. Mezüngbuba nung, tatok meshia sarasadem, kanga dang lumia, tsürabur nungi menaba, par mapang tashi nung menaba, item ajak Tsüngrem dang temenen tatokba meshia lumia sarasadem. Tanabuba nung Mosa ozüng, to ajak to zünga, parnoki reaffirm asü. Ozüng tajenba nung taküm tasenbaji koda liyonga aotsü, Nehemia kanga dang junga rasa ashi, aser parnok aji angateta kümdaktsü. Tasembuba nung, Nehemia tatembangbuba tapuji züngra, kiba lemu indang kanga warning tulu agütsü. Asen tamangma yimsü mamangertem, pei bendangertem kiba lemu masütsü. Iba mapang nung shirnur kar putir shirtema mamangba nüburtem den kiba lemu liasü. Anungji ibaji pai kanga dang sashiartsü, aser iba nungji pai warning kanga dang junga agütsüba asenoki angutsü. Nehemiai mapa tongtibang ana inyaka lir. Mezüngbuba nung, Persia yimli nungi, Yihuda nunger telok telok anir arua agi, service, reconstruction, rebuilding mapa nung itemji involve asa mapaji nük. Tanabuba nung, pa yanglushibaji, lokti, yimten yimsüsüba, aser tekülemba, item ajakji, tip tema yanglu. Nehemia contribution, tongtibangji ibaji lir. Tanü asenoki Nagalima tia nangkodang reprangdangdir, Nehemia mapang nung, Jerusalem yimti aser jara raksaba den ta asenok kecha tepela mali ta asenoki angateter. Yimten raksa lir, asenok Jisu tili yimtiba nung amendaka ka kar ali nungji, tajung inyaktsü aika dang bilemer, saka oa kia lir nung ta süra, shinga ya mata meshiteter. Anungji government employees, chief minister anir ajak iba nungji sendaktetba lir. Naga nationalist, national workers tema yamaji telok aika lemsa lir. Aser asenok lokti süba liba, tamang mayimsüji kodang reprangdangdir, asenok Jerusalem yimti tekülemki raksaba den kecha balaka mali. Tanü Nagalima tia iba nung aliba mapang COVID-19 aru. Center nungi sen marura, teyari marura, asenok kecha maka. Ni asenok economy status ya kanga dang sashia ita na asem kayar bra, bilemdang arur. Naga nungeri nodak tetsübaji, tatsüktsü süng, tsü aser itsü itsük na dang peria lir. Tanüngbajibo, metsü nungi tetsüker mersü ajak ya Assam nungi, Bihar nungi, Punjab nungi aser India tesem balala nungi marura, asenok Naga nungeri atoktsüba ajak agi, tzü mopung tajung, isüo itsük, aserbo itsüya danga, ta ni ibaji tanga litsü akok saka Naga nunger pritsüsa atoktepaji ibaji dang lir. Tanü asenok medical college kecha maka, engineering college maka, institution tajung maka, research center kecha maka, ajak or lir asü nungji unemployment problem onsara, asen jala jaba sütem, merjang 30 tashi, tazünger lir, mapa inyaker lir, asirtem anir arutsü asoshi, tebilemtsü tulu atokba ya koda. Machine tajung bener ayongji, wagi technician tajung marura, Naga nungertemi handle mesütettsüba mapang ka lir. Tanü COVID-19 mapang, Naga nunger kechi nüktettsü, Naga nunger kenung kechi aka, tangar teyari meteni asenok litettsü melitettsü ta asüba, asenok ajaki meteta lir, melitettsü ta asübaji shinga ya nunga ta meshitettsü. Arung, temeim adianutem, asenoki asen Naga lima yangluti, asen Ao lima yangluti, koma yanglutsü? Asenoki hatiar yimti yangluba mapa nung, parnoki nokona küleniam, aser ano mapa inyaktsü asoshi teka külen mapa nung sodak, tenükki külenir branger, tenarong jibo tsükchir ola, aser lenir ola angadang parnoki mapa inyakta shia lir. Aser opposition jenti aruaka, parnoki kokteta Jerusalem yimti yanglu, yimten yanglu, lokti yanglu, arogo tamang yimsü ajak kiba lembu tashi yangluba asenoki angutsü. Tanü asenoki Chief Minister anir, laishiba külen, ya hatiar ji lir, AK-47, kar tajung jagi rar tsü masü, tanü lenir ya amer, koi naka lir. Pei nagi nagartem, pei nji küleni amang, aser laishiba küleni na koba nung sign asütsü, amount koi ka enter asütsü, aser ano mapa kechi nük, ya wiba pei nung laishiba na ya sendakteptsüla. Laishiba nungi arubaji tekolak temulungjang ser teka yagi arutsü, pei na amertemi laishiba külen namtsü ya ser nüktsü. Ano tazüngertemi, scholartemi, na kaket külen namtsü, laishiba külen. Mapa inyakertemi hatiar külem, laishiba külem. Aluimertemi ano nok külem, mertsüng külem, aser laishiba külem. Ya Tsüngrem lir, hatiar tajungtibaji pai lir, asenoki ya meteni menüktettsü. Tsükchir ola, Tsüngremi kechi ashir, lenir ola angatsü, aser asenoki kodang meranga inyaktsür, asen Naga lima ajungtsü ta ni bilemer. Commissioner ka ogo, tenüng ka teta ni shidi, tsürabur ya shitsüngba, tang koba Eden Medical Center lir, angutsübo tanü tsi ka liasü iba jaka nung, Meraldi Fellowship nung ni pastor aliba mapang, kenü sarasademtsü asoshi, atianu ana, aser ola shilu züküm, taba nung home evangelist asüba, akoa nunger ola imkong mern, par asem den ni, waki tang Eden Hospital aliba moabu nung sarasadem. Ongken ka atu, tsürabur ya shi, mistri, rosi thik rakhibi, pathor khan sob thik rakhibi, pastor pra prarthana kura pichete, pathor ekta bi nihilibo, thik rakhibi, ta pai kanga dang ozüng tesashi ka agütsü, ni mulungwa ka südaktsü, tsüraburi Tsüngrem dak yamai amangba ya koda, ta aser o shir külen, ni teka makanga sarasademer mezüngbuba, koba parnoki mekshir yanglua lir aji ni maküboktsü, tsüraburi ka tokoktsü, adianu lenir naji kaka, ozü pezü kaka tokoktsür, arua agi jaba süka dang, sungwa jemba mapa nung. Oba, Naga nunger state nunger, shinga ya mi nüktangba mapa ka nai nyakogo. Pastor ba kechi mapa inyakba, ta pai kanga asüngdang. Takar aika lir, temetet aika lir, paraki aser, ali tena yur, bank balala nung, taki tarutsü parnoki yanglur. Saka Naga nunger ajak yaritettsü sabo, parnoki yariteta mali, aser Naga nunger rong na mezüngbuba. Pastor ba na kechi ashir, ta pai kanga asüngdang. Nai Zion Hospital yangluogo, aser Eden tang tenzükti aser ya. Takar arutsü, sensakar arutsü. Tilar arutsü, tulur arutsü. Aluimer arutsü, officer arutsü. Tsükchir arutsü, tembar arutsü. Ajak teyari angudakji hospital ya lir. Aser Naga nunger rongnung achievement tulutiba, Naga nunger atema contribution tulutibaji tang tashi nungo na asütsü. Nai ano medical college ka lapokang, pastor bai, Aor chief minister ka medical minister malira, temelaba mangutsü. Oba lai bilemer, saka Aor lenir marura, ya makoktsü, ta pai kadang shia liasü. Oba sarasadema talaba. Mapang jagi bener arutsütsü. Jerusalem yiji yangluba mapang nung telok lir ana tashi, parnok involve ser yanglu. Tanü Naga nungertem, Aortem arung. Doctortem, takartemi medical college lapokang, engineering college lapokang, training institute, research institute, balala lapokang, employment angutsü, asen ali nung ya adoktsü, agri allied sector nung, tanü India nungi jangunütsü marura, koda, imdak yimtsü nung pai kaya, nenoka imdak lirtema, nenoki süsadena achiba jagi comparison meperitsü. Tao nunga lir nem agütsütsüjibo toktsür, imdak lirtema aluimer ajema kümogo. Tokwa nungi janga lia achir. Sarabangla Naga nunger koda, agri allied sector, horti ama, soil ama, fishery ama, ano forest ama, ali den sendakteba aliba jagi dang asenok Naga nungertem ya aya agi masütsü. Asenok ajuma pai inyaktsü mapa tongogo. Tanü Miya nungertem, Bihari nungertem, aser mapa inyaker construction workers wor, kiser mali, lenmang yanglur mali. Naga nungertemi yanglutsü tenzüktsüla. Kiji asenoki asütsüla, lenmangji asenoki yanglutsüla. Tang ya joko original dangi meyipa, England nunger alima tesembala nung ali England ya aor, Israel nunger aor, China nungera, America nungera, India nungera, aser Naga nungera, aser pei district, pei yimtsüngi meyipa mapang ka lir. Bihari, Bihar ji rezon lir to. Saka nisung tenem tashi. Auto bener, Dimapur nungi, auto nung anogo, pezü pungu jajatsüba yokoda. Saka ni ozü yimti nung, ozü nüborten, asütsü ta ser, auto rickshaw nung parnok, apu süa aoba. Naga nunger tetsüng jagi, temang toklak atitsüsa, rongsen nunga, shisatsü nunga, tamangba nung asenok alitsü tim. Laishiba külen Tsüngrem meteni yanglushitsü mako. Tanü asenok governance kong lir, NGOs koba nung lir, arogo tia kong lir, kibong tia kong lir. Ita asembuba lockdown sür. Rehab yao nunga ita asemba zanga yur nungoda. Detox nunga nungo tanü nanga yur nungoda. Na ner kidang shibanger, ita pezü nungji temelenshi marur. Achi ajima nung, jembi shina nung, liba liru nung, ajak nungji melenshitsüba ya maongka tulu masü na. Covid-19 ya Naga nunger asoshi temoatsü mapang ka ta nibo bilemer ya. Timtema lirago, tetsübu lirago, ajak ya lirago saka arungma temoatsü ka ma kidi. Asen sasa, asen shi nungji metsükdanga, ni ya kechi nüktettsü, Naga nunger ya kechi nüktettsü. Aji bilemdanga, tanü Chief Minister anir külen ni tila tiba tashi nung, Tsüngrem dang akudaka asenoki, sarasadema tadok nangzüktsü tim. Nehemiai anemsaben, amen, aot mezüa, ajep, lumia sarasadem, otsülai menaba, obulai menaba, obalai menaba, ni menaba, tadok nangzüka sarasadem. Te semangzü passing akia, sür külen pai survey asü traksaji. Koda yanglutsü ajak survey sür külen lenir dema ja, public aja, meeting asüdang yabo, arung asenoki yabo südi. Aser asenoki yimtiji yanglushidi. Aser mapa tajung asoshi parnok tashi taküm. Iba resolution yabo people's resolution ako. Nehemiai yangluba masü. Public-i nütsüng nübortemi yangluba lir. Public mandate kong lir. Mapa tajung asoshi kechiba na tashi ta mebilemer. Arung ya asenoki yangludi. Asenoki akoktsü to, ta asütsüba to. Lenirtemi tasa tajung bener arung. Tasa tajung nungjibo. Haida shilaba asenoki. Lenir sülenji. Anidaka asenoki nüktsü nungkoda. Tuluba nungdaker, tilaba nungdaker. Tetsür tebur ajak nungdaker. Tanü nibo ajung nabo majung ta masü. Miba rabang shitsüba mapang ka tongogo. Anungji temeim tsüraburtem. Takartemi na. Ali alidang ali na tiu. Peng nungdang tiu. Na sadoktsü nungkoda, nia sadoktsü nungkoda. Covid-19 arurbo, sena liyonga, ali kijendi aliyonga, takidak maka to na. Ajak rongnung, taküm aliba ji number one. Taküm ali nungdang rongsen anüngdak, mapa balala balala nüngdak lir, anema alitsübaji kanang tongtibang ta lir. Anungji asenok, rongsenji alima asoshi tenladi. Takar na, saka nai alima asoshi metenlara, na takar ta ser alimai koda ser metettsü. Aka sema kar memeten nungkoda. Nashi, süachibaji na, yimeraja angati chungdaktsüba, ai yamai chungdaktsüra ano lir nungkoda, yarir nungkoda, chungdaktsüba jagi, public yariba jagi takar ta shia shi, public meyar nungbo maka to aji. Tashi temeteter, shisatsü nungji meyarir, arua meyar nungbo, pa shisa taka, pai meteta lir ta koda shitettsü. Tashi taita, tashi yimam shira, tashi ta lir ta koda shitsü. Arungudo asenoki yaritepti, külemi longjemer na, Naga lima ya lenir dang yanglutsü masü ako. Tulur dang yanglutsüba masü ako. Tilara nüngdak, tulura nüngdak, tashira nüngdak, mashira nüngdak. Tashi temeter ya sayonga to mapajibo, mashi memeter inaktsü to. Workforce ibo, mashi memeter nungkoda. Itemji mali nungbo, nerki mashiba mapa inaktsü, Naga nunger mashiba inaktsü. Ajak ya kasa dang tongtibang lir. Ajak takalaka, asenoki, Nehemiai mapa seminyakba. Yimtir nemer külen, Tsüngrem dang tatok meshia sarasademba. Tanabuba nung Mosa ozüng akangshiba. Tejemba ozüng nung taküm tasenba otsü asoshi. Aser kiba lembu. Mamangertembo kiba lembu masütsüla. Timtemba mapang nung political marriage. Tanü covid agi timtemba mapang nung mashi tiyari akira iba nungji matoktettsü. Jerusalem yimti yangluba mapang nung Samaria nungertem ya yari ta aru ya. Saka timtemba aliba mapang nung meshitakba tiyarijibo Nehemiai maki. Samaria nunger tiyariji pai maki. Yihuda azümer ka yutsü. Takülemba Yihova Tsüngremji temaba südaktsü ta pai angata nungji par temoatsüma nung liasü. Babilon tapu tagi aoba ya mangar mesangwa nang aoba kuli masü. Anidi tapu metsü tukong asem nung, ni tak alaka ne madang tangar tsüngrem kecha tiuda Yihova Tsüngrem ya shi. Yihuda nungertemi Yihova Tsüngrem tak alaka, tangar tsüngrem tsüngdang apudak, tangar tsüngrem külamba jagi, lia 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 rur külen, yimli ka kübok, ka kübok, ka kübok ta, parnok yamaji tebok dak liyonga aru. Aomhut nungi kenteter mimungi aiba mana. Yamaji tsüngrem kecha pa madang tiuda asünung ayu. Naga nungertem ya, rongsen tsüngrem, shisatsü tsüngrem, temetetba tsüngrem, takaba tsüngrem, status tsüngrem ta na, itemji ayu ya, aji agi asünung, tanü alar ja nung lir. Alar ya kechi, kibur ka talemba kübok lir. Süra bangla asenoka kibur ta shitettsü, shisatsü jagi tonga lir mali. Scientific knowledge. Mesüra bangla ano, rongsen kazü nung ya yimten yimsüsüba nunga, putu menden ta shi nung, putu buri pilema menakter nunga ta. Rosi proki yoka lir. Putu menden ni decision akir, saka idea jibo tanga nung yarur. NGO nung leader ya akir, saka tangar sendakteba lir. Cabinet ya akir, saka tesendakba ka lir. Center nung jangwa lir. Asenok alar toaji. Tamangba nungma, laishiba kazadang kaza Tsüngrem saka outsider jembibang asenok, tangar ka takalaka mangba, asenok iba tebu dak tia nungji lir. Anungji temiba tia nutem, shisakartemi, Tsüngremlartemi, lenirtemi, Nagalima raksa aliba ya angur mangur, arogo tia koda, lokti tia koda, yimten tia koda, kibong tia koda, arung yanglushidi ta asüdang, ne tsüngda arurtemi, arung asenoki abo südi, aser yimteji yanglushidi, aser mapa tajung asoshi asenoki tashi ta tejakleni otini ta ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang ni sarasademdi. Kibuba, ne o taküm o ama, nelak agia teta Tsüngrema tangashir ajak mulungjang nung jembiang, aser iba ya Aortem asoshi, Naga nungertem asoshi, aser tangashir ajak asoshi, temoatsüba o sadakjang ta, tenüngsang agüja sarasademer, saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen.